Xiv, echen in tu u titz'al va'l Chuavaj ib'ii, vetxe't vaq'onin ti' u loq'o nitxa' ib'an tu u yaab' 1994. Nunpaxsa itziiul u ta'l ch'u' va'l tetz u txutxa, tan a' u q'echb'ub'al va'l nim talche'. Nimal kuxh chijla yol ni tab'ile', as nimal kuxh il tza'l ni tilpe', ve' ni vale' as ye'l unq'a nane' ni tok taama sti', as ye'xhkam ootzimal ta'n chajaake' uva' nimal ib'a'nil u ch'u'e' ni taq'pu te u ne'e'. Eche' o' aatz'ak, kat kuk'ul u chusb'al iib'e', kat ilon uva' ni taq'ax kat txumb'al sqe ti' unq'a vaa'. Tul b'a'x ik'ulpu u chusb'al iib'e' junun ve't aatz'ak, kat inuk' ve't tib' tuk' unq'a k'uy nitxa'e' ti' ichuspo't chajaake' tulenb'al kajva'l ich'. Tuk' u tename' at o'laval ika'la k'al k'uy nitxa', as kaalaval itok'al chajaak, kat aq'pu ma'l tu'aalil u aq'one' ve' nib'ane' ti' ipaxsal itzib'lal vib'a'nil taq'ax u ta'l ch'u'e' te u ne'e'. Kat aq'pu tu'aalil u tootzib'al junun unq'a k'uy nitxa'e' unpajte. Nimal nitxakon ku u vu' tan nunk'uchun savib'til nivaq'oninka, utz nimal aanima nialon ve asal b'a'n sakuloq' u ta'l ch'u' va'l nik'ayile', ech nimotx val te as atil ma'l vu' ti' va'l nivale'. Tan ye' ich qootzaj vib'a'nil tuch' viyak'ib'al u ta'l ch'u' tetz u txutxa iq'omal, ech nim talche', nim tatine', tan techal chit iyak'il q'u talaj nitxa' nib'an taq'o. Ech u jalb'al tib' u ta'l ch'u' ilel vaq'o, ech ti' ex unk'ul u chusb'al utz atil u vu' ti' itzuyta. Ni tal unq'a q'esla kub'aala uva' ni tuxh taq'pu k'ay pet moj tuk'a unq'a tal ne'e', pet ech ve'te' u yole' ni tal u k'uy intxae' sve ti' uva' aal b'a'n la aq'pu ich'u' u tal ne'e', tan ni taq' iyak'il u ne'e' ni tel ch'u'l ichi'ol as olimal ich'ii nib'ane'. Saya' ka'in ti' talax inujul tu q'u aanima q'u'l sa'opon txunxe' utz tuch' tu q'ul unya'v majte. Tan aatz u b'a'nla ta'l ch'u' aya' u tetz u txutxa, utz ye'k saya' in ti' talpe', tan nim talchu ti' vitiichajil q'u talaj nitxa'. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.